Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач правительствин ахлачин дарук, Әрәсән Федерацин Президентин Дальневосточн федеральн округин күцц дааврта элч Юрий Трутневла харһв. Харһлтын орлцачнр региона цергә-спортивн белдврин болн «Воин» төрскнч сурһмҗин цутхлңгин көдлмшин тускар күүндцхәв. Одахн мана цутхлңгин сурһмҗлачнр цуг Әрәсән «Зарница. Легенды будущего» цергә-төрскнч наадна ашт сән үзмҗтәһәр орлцв. Энүнд һол орм гиҗ сурһмҗин чинр темдглх кергтә. Бидн сүл җилмүдт Дальний Востокин делгрлт үзҗәнәвидн. Кесг тоотыг, тер дунд дамшлт манад, Хальмгт олзлҗ болҗана гиҗ Бату Хасиков темдглв. Региона экономикин болн хулд-гүүлһнә министр Андрей Чиджиев Хальмгин Олна палатын бүрдәсн «Час министрла» төсвд орлцв. Министрт 20 сурврмуд орв, цугтнь тодрха хәрү өггдв. Чиджиев тодрхаһар һардҗах министерствин кеҗәх көдлмшин, региона инвестицин болн экономикин делгрлтин зураһар хувалцв. Харһлтын орлцачнрин келсәр, иим кевәр давулсн күүндвр ведомствин регионд кеҗәх көдлмшин тускар әмтиг зәңглх арһ өгчәнә. Хальмгин делегац селәнә эдл-ахуна күцәмҗин «Алтн намр 2023» Әрәсән ик гисн агропромышленн 25-гч һәәхүлд одв. Керг-үүлдврт Әрәсән олн зүсн регионмудас кесг зун арһлачнр орлцв. Эдн эн цага селәнә эдл-ахуна техник, АПК-н халхар инновацин болн эн сүл цага технолог үзүлв. Хальмг делегациг правительствин ахлачин дарук Дмитрий Трапезников һардв. Вице-премьер һәәхүлин экспозиц хәләв, аграрн халхар олзлҗах төсвслә таньлдв. Эн һәәхүлин йовудт төгрг ширәс болн дакцлһн зуралгдҗана. Хальмгт ЮФО-н, СКФО-н төрскнч сурһмҗин халхар көдлдг элчнрин сурһулин форум секгдв. 17 регионмудас ирсн 200 һар орлцачнр түрүн болҗ мана таңһчур дамшлтарн хувалцхар болн Әрәсән бичкдүдиг болн баһчудыг төрскндән дурта улс болх күцлтәһәр ирв. Хальмгт иим форум давулҗахнь учрта. Мана келн улс оньдин төрскнәннь меҗә харсҗ йовсмн. Хальмг дәәчнрин баатр йовдлмуд мана олн келн улста орн-нутгин тууҗд үлдв. Гиичнрт болн форумин орлцачнрт Хальмгин Толһачин болн правительствин нерн деерәс правительствин ахлач Гиләнә Босхомджиева йөрәлин үгән нерәдв. Форумин йовудт ик организацин һардачнр, Әрәсән хәәврин отрядмудын, Диилврин волонтермудын, цуг Әрәсән оютнрин харсачнрин корпусин болн юнармейцнә элчнр харһв. 50 һар күн кеер давулдг цергин сурһульд орлцв. Элстин станичн хазгудын негдлтин элчнр тактическ медицин дасч, эн медрлиг дамшлтд олзлҗ, шавта күүг һарһдг, бийдән дөң күргдг дасв. Дәкәд болхла һалын цергә тактическ белдвр, дәәснә пункт дәврҗ эзлдг белдвр давулгдв. Керг-үүлдвр «Воин» төрскнч сурһмҗ өгдг цутхлңгин ул деер бүрдәгдв. Энүг Хальмг хазгудын округин одмн Чимид Джангаев һардв. Җил болһн профсоюзн организацмуд хулһн сарин 7-ла нарт-делкән зоката көдлмшин өдр угтҗ, Элстд социальн көдлмшин хәрлцә тогтаҗ, таңһчин һурвн халхс орлцата дарани сүүр давв. Темдглсәр, профсоюз министерствмудын кабинетмудла һол үзмҗәр консультац, хазна төсвәр болн экономикин делгрлтин иргч зураһар харһлтс давулна. Дәкәд болхла социальн бооца тогтаҗ, хайгар социальн дөң күрглһнә тускар бас келгдв. Эндр өдр 447 бооцас тогтагдв. Диспансеризацин тускар келхлә, 95 миңһн бөдүн улст профилактическ хәләвр кех гиҗ зуралгдҗана. Эднәс 65353 күн эмчин хәләвр авсмн. Селвлцәнә йовудт баһчудын цергә-спортын болн төрскнч сурһмҗин цутхлңгин директор Чимид Джангаевин зәңглсәр, 300 сурһульчнр сурһуль дасв. Ирх җиләс дунд профессиональн сурһулин оютнр сурһульд авх гиҗ зуралгдҗана. Хамцу көдлмшин аш диглҗ, вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиева профсоюзла давулҗах көдлмшиг сән гиҗ үнлв. Көгшн болн эрмдгтә улст ик уданд хәләвр кедг систем бүрдәлһнә пилотн төсв күцәҗ, иим дөң күргх улс сурһулян эклв. Элстд Тамара Хахлынован нертә эмчин колледжин ул деер эрдмчнр соңсачнрт яһҗ чикәр гемтә, медәтә иргнмүдт болн дөң күләҗәх улст нөкд болхиг дасчана. Социальн делгрлтин министрин дарукин келсәр, сурһульд орх улс бийән бичүлҗ чадҗана. Иим седклтә улс таңһчин комплексн цутхлңгур иртн, тодрхаһар ода үзҗәх телефона тойгар җиңнүләд медҗ болҗана. Ода спортын туск зәңг. Эн өдрмүдт «Ойрат Аренад» тренер, спортын мастерин кандидат Сергей Манкуровин санлд нерәдсн таңһчин марһан давҗана. Рингд 2009-гч җиләс 2012-гч җил күртл төрсн 100 һар үй наста спортсменмүд хурхмн. Марһан һурвн өдр давхмн. Аштнь янз болһнд сән гисн боксермүд шүүҗ авгдхмн. Эн дөрлдән эклсн цагт Сергей Манкуровин авальнь, нәәҗнр болн хамдан көдлҗ йовсн улс ирв. Йөрәлин үгән Хальмгин физическ сойлын болн спортын министрин дарук Аксен Тямисов нерәдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.